Pou tout moun, on bèl bonjou, an jòdi jédi 13 avril 2023. Jean-Pierre kontan sav kè zòt la, é nou ka kontinyé pou vwè ka jòdi la nou tini adan lèson la, ki mésaj ki tini pou nou. Toujou adan lèson niméwo 3 la, Lévanjil la ki san lafen. É jòdi la nou kay vwè on mouvman misyonè, on mouvman misyonè. Apokalips 14 vèsé 6, wi, mé ja rèsté an lèspri la, i ka di nou sa. Lè ou gadé, mwen vwè on dòt zanj volé ho adan syèl la, i té tini on lévanjil ki san lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rèsté si latè la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. Avan kè nou ouvè pawòl la, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou sa kè ou kay aprann nou adan lèson a jòdi la, pou chak jou kè toujou tini on biten kè nou ké woutyenn, paskè Lèspri a'w ka palé pou lèspri an nou, Lèspri a'w ka ouvè lèspri an nou. Pon moun pé pa èspliké kijan kè sa ka fèt, mé i ka fèt. Sé biten ki ka dépasé nou. Kijan i ka rantré, kijan i ka dépozé mésaj la? Pa chèché a sav. Sèl biten pou sav, sé kè sé on bon mésaj ki ni a, i ni pou nou. On bon mésaj kè i ka dépozé. É fo i pousé. Fo i pousé an lèspri an nou. Fo i grandi. Fo i rété la. Fo i pran fòs. É fo nou pawtajé'y. Mèsi anpil pou sa kè nou ké aprann, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Gras a on étid pou vwè klè é ki kay an pwofondè a sa ki tini adan Bib la, sé Advantis la té ka konprann pli byen an pli byen sa kè sé mésaj la té vé di. Yo té ka santi kè Bondyé té tini on mésaj èspésyal pou jénérasyon lasa. On mésaj présé, présé pou sé tan a lafen la, pou bay lavwa pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp, pou préparé on latè pou déviré a Kris. Sé mésaj a sé twa zanj la twouvé yo kè sété motivasyon a misyon a sé Advantis la dépi sé komansman lasa. An 1874, Konférans Jénéral la voyé prèmyé misyonè la an ola, i voyé'y an Éwòp. Ellen White i hélé John Andrews nonm la ki pi kapab adan ran an nou. Ében wi, Andrews té ka palé omwen sèt lang. I té pé résité tout Nouvo Tèstaman la é on majorité adan sa ki té adan Tèstaman pasé la. Sété on gran, gran grèk, on makè ki té ka maké onlo, on prédikatè ki té ka préché épi plen fòs, é on téolojyen a lahotè. Mé alòs, on kèsyon pou pozé, poukisa voyé on nonm kon li adan on koté la ou vwè i té tini apèn dé ou twa moun ki té ka kwè? Poukisa voyé nonm la ki té pi kapab la? Wi, poukisa voyé nonm la ki té pi kapab la kè zòt té tini la, si on chan misyonè kè ou pa konnèt? É poukisa i té paré a pati? Tini dé ou twa lanné avan sa, fanm a'y té mò. Poukisa i té paré a lésé fanmi a'y é sé zanmi a'y la an Amérik, é sa pou pati èvè sé dé timoun a'y la, dirèksyon on latè kè i pa konnèt, ka riské tout pou kòz a Kris? Ében, té tini on sèl rézon a sa. I té ka kwè kè Jézi té ké déviré toutalè, kè mésaj a vérité la pou sé tan a lafen la, fo i té bay lavwa pou latè antyè. Pandan tout istwa an nou, sé pli fanmé la é sé méyè moun la ki té adan gwoup an nou la, yo vwayajé jiskan sé bout a latè la pou pòté mésaj a Bondyé la a sé dènyé jou la. Sété dé moun ki té ka fè lékòl, dé moun ki té ka travay adan milyé médikal la, sété dé pastè, sété dé agrikiltè, dé mékanisyen, sété dé charpantyé é tout sòt dè vandè. Dé ou twa, sété dé dénominasyon ki té ka ba yo travay, mé onlo adan yo pa té adan ka-lasa. Sété dé layik, ki vé di dé moun a lavi sivil, ki té ka kwè kè Jézi ké déviré. Anplis dè Apokalips 14 vèsé 6 kè nou ja li é kè nou ja woutyenn, nou kay li Akt 1 vèsé 8, mé osi Matyé 24 vèsé 14. É vwè ka ki ka sanm sa kè sé menm biten-la ki tini adan sé vèsé-lasa. Bon, nou ké woupran kanmenm Apokalips 14 vèsé 6, kòm nou ja gadé an lèspri an nou, pa tini pon pwoblèm. Lè ou gadé, mwen vwè on dòt zanj volé wo adan syèl-la, i té tini on lévanjil ki san lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rèsté si latè-la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. Akt 1 vèsé 8. Mé zòt ké risivwè on pwisans, Sentèspri-la ki ka désann si zòt, é zòt ké témwen an mwen a Jérizalèm, adan tout Jidé-la, adan Samari-la, é pou jous sé bout a latè-la. Matyé 24:14. Bon nouvèl a wayòm-lasa ké touvé préché si latè antyè, pou rann témwanyaj pou tout sé nasyon-la. Alòs, lafen-la ké rivé. Monchè, prédikasyon a lévanjil-la ki san lafen, i ka pasé sé fwontyè jéografik-la. I ka janbé sa, monchè. I ka rantré adan sé téritwa-la ki pi olwen la si latè-la. I ka touché dé moun a tout lang é tout kilti. Finalman, i ké tini on répèkisyon si latè antyè. A, sa ka touché nou fò menm dè sav kè mésaj an nou, jiska jòdijou, i touché plis ki 210 adan sé 235 péyi-la si latè-la, kè sé Nasyon Ini-la, kon yo ka di, rikonnèt. Wi, sa èkstraòdinè, bòd lanmè pa lwen. Alòs, on kèsyon ka pozé, ki wòl kè ou tini, ki wòl kè zòt tini adan tousa? É ka pou fè pou fè'y o myé ki fo, pou rédé apòté sé mésaj a sé twa zanj-la pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp? Sé si bèl kèsyon-lasa pou chak moun réponn, kon yo ka di an nanm é konsyans a'y, é vwè ki plis-la kè i ké pé menné pou misyon-la. Nou ka priyé, Papa. Wi, Papa, fò nou an mouvman, fò nou adan misyon-la. Dòt avan nou, yo pa ézité, yo tonbé adan misyon-la, yo bay tout fòs a yo, yo pòté pawòl-la, yo sakrifyé yo. An tann di, an ni tan vwè, an ni tan tann pawòl kè yo té ka di pou Advantis, jan yo té ka méprizé nou. Mwen tann sa pandan mwen té lékòl, mwen toupré 55 lanné, é an tann avan menm kè an té fèt, sa kè yo rakonté ki té pli mové ankò. É nou la toujou, paskè sa kè yo pasé sé moun-la, sé ti afè. Sa pa tini ayen a vwè épi sa kè Jézi pasé pou nou. Sa kè pon moun pa té pé sipòté, sé yenki li ki té pé sipòté'y. Alòs, annou sipòté sa nou dwèt èt sipòté. Nou sé dé sipòtè, é pa nenpòt ki sipòtè, nou sé dé sipòtè a Jézi Kris. Anlè bisiklèt a lafwa-la, annou kontinyé bay kout pédal, annou pédalé, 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 pou nou pa pèd alé an nou pou syèl-la. Kè tou sa ki adan ploton-la, kè yo franchi lign-la, kè kout pédal an nou adan fwa-la ba dòt anvi pédalé osi, rantré adan kous-la. Menm si i rèd, menm si tini donbré adan'y menm, ki ou Kolonbyen, ki ou Vénézyélyen, kèlkanswa, rantré adan'y. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Mwen priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm.